Tell your neighbor, "Nĩmũũmũthĩa." Tell your neighbor, "Nĩmũũmũthĩa." So the Bible says this, "Kuma mĩthenya ya ĩthe menyu nĩmwelelũkile kuma motwĩonĩ makwa, na mũyamasũvĩa, nzyokeai, nakwa ngeka ata? Ngamũsyokea." Kwatanĩai nakwa, nakwa nĩkata, nĩngũkwatanĩa nao nenyu, easya ũu Yeova wa nguthu. Ĩndĩ inyw'ĩ mwĩkũlya, "Twĩsyoka ũndũnĩ mwaũ? Ũndũnĩ wĩva?" Yeova aikũlya, mũndũ akamũthĩa Ngai? Nũndũ Yeova nũnũmandũa responsibility yoo. Will a man steal from God? Mwĩkũlya atĩĩ, "Tũkũthĩe ũndũnĩ wĩva?" Yeova aisũngĩa, "Nthĩnĩ wa ilungu sya ĩkũmi na kyaũ? Na kĩtuminĩ kyu nĩmũmanĩwe." Ndeto ĩno ya kũumanĩwa yaĩle ũtũtũnga vaya kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao chapter 28, vala maandĩko mangĩ meũtwĩa ĩ, "Mũkaathimwa na mũkaumanĩwa." Kwa hivyo kuna mambo walifanya, na kwa sababu ile wakakuwa chini ya laana. Are we together? Nĩmũmanĩwe, you are cursed because you steal from me, you, the entire tribe of Judah. Therefore, Yeova amatavya, "Etei kĩlungu kyenyu kya ĩkũmi." Etei kĩlungu kyenyu kya ĩkũmi kyonthe ĩkũmbĩnĩ, nĩ kana vethĩwe lĩu nyũmbanĩ yakwa. Na ũndũnĩ ũũ mũndate, mũndate ũndũnĩ ũũ, mwĩsye, ethĩwa ndiũmũvingũĩa mbũthi sya va, na kũmũtũlũĩla kyaũ? Ũathimo mũvaka vaĩ ũthei wa kwĩka ata? Wa kũwĩka, easya ũu Yeova wa kyaũ? Wa nguthu. Aĩ Yeova, kyu nokyo ũnũkwandũa kuma kwitũ. Kyu kyoka nokyo ũnũkwandũa wĩkĩĩku ũthaithi wa w'o. Ĩno ĩtawa kĩlungu kya ĩkũmi na nthembo, no ĩmwe katĩ wa maũndũ maingĩ Yeova ũnũmwandũa ĩvukunĩ yĩĩ yonthe ya Malaki. Praise the Lord. Na me na vata wa ũlilikana ndeto isu syonthe sya Yeova na mĩao yake, na makĩmũthaitha w'o ki, na makĩnengane kwake w'o ki, nĩ kenda Yeova, o tondũ metĩkĩlanile nĩla mĩaonĩ ya Mose na mawatho ma Mose, mamwĩka maũndũ aa, nake akamatũlũĩla moathimo. Kuma va? Kuma ĩtunĩ. Nũndũ nĩ kĩsio kya Yeova, vai ũngĩ ũmanenga ũathimo ate o Yeova, nũndũ nĩ kĩsio kyaũ? Kyake. O na ngai yĩ ũeninĩ ndĩmatethya, nũndũ ngai ũsu yĩ ũeninĩ, ũla mwene vaa nũũ? Nĩkyo kĩtumi Yeova wĩw'aa woo mathaitha mĩvw'anano, nũndũ mĩvw'anano yanengwa ndaĩa ya Ngai wa kĩsio kyu, ũla nĩwe Yeova, ũla vate ũngĩ take. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Kĩthito kyaku kyonthe kya ũthaithi kĩna itumi kyaũ? Itumi syĩva? That is, kwĩ amwe ala mokaa ũthaithinĩ nũndũ wa Sunday best, kũtuma andũ kũtheka na kũreview maũndũ ala matwĩe kĩsionĩ, ti kũmantha mũsyene. Ve amwe mokaa nũndũ wa kũsindana ũla wĩkĩe nesa nũũ. Angĩ mokaa maisindana ũla ũkũthũkũma oneke e mbee wa andũ ala angĩ nũũ. Angĩ mokaa nĩ kenda metha ndatũe andũnĩ ma Ngai. Ĩndĩ ve avũthũ mokaa kũmũthaitha Ngai nũndũ nĩwaĩlwe nĩ ũthaithi wĩva ũsu, na kũmũthembea nthembo ti kĩndũ, aiee, kũmũthembea nthembo sya w'o na ilungu sya w'o nũndũ nĩ committed kwa Ngai. Let me tell you, God has given a promise. If we serve him, he himself will bless us. Napo mna jukumu. Twĩkĩi kwasya Yeova nĩ mũmũ, na nue mwene wĩmanthĩe wũmũ wĩva ũsu. Mungu nũnũtũandũa. Utaona watu wanamuomba Mungu akisema, "Mungu nipe, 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 nipe." Na yale mambo Mungu amewaambia, "Nanyi munifanyie," hawafanyi kama ibada. Nĩngũmũthangasya katika jina la Yesu. Please, mpeni Bwana ibada inayomfaa. Anenge ũthaithi ũla wĩkĩte ata? Ũmwaĩle. Ndiũmwĩsũva andũ ma mũika. Ndiũmwĩsũva inyw'ĩ aka. Ndiũmwĩsũva inyw'ĩ aũme. O na kau ala angĩ nĩ ma mũika, ninyie mũndũũme vaa. Nĩtũkwĩsũva twĩ ithyonthe, please. Ambei ũmũnenga Yeova mwana wa mbee ũla ũmwaĩle e kyaũ? E weka. Mjifunze kumwabudu Mungu. Mjifunze kusoma neno. Mjifunze kuwa na kuomba. Mjifunze pia na kufunga. Mjifunze kutoa sadaka, hata sadaka ya mikono yenu. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Maana Mungu imempasa apokee sifa gani? Hizo. Na ibada gani? Na ibada hiyo. Mpe, maana anastahili. Praise the Lord. Tell your neighbor, "Mpe Mungu ibada, maana anastahili." Praise the Lord. And this is the promise. If you give him what he deserves, because he's God. Yeye mwenyewe easya, "Mwandata ũndũnĩ ũũ, nĩngũmũvingũĩa mbũthi sya ĩtunĩ." Yeova ndwĩ na vata wa ũmwĩa ĩ, "Mungu, sasa fungua mbũthi sya ĩtunĩ," vile sisi huomba. Sisi huomba maombi ambayo si nzuri. Yoba ndio anapata huo tabua. Yeye mwenyewe atafanya nini? Atafungua. Tell your neighbor, yeye mwenyewe atafungua. Hallelujah. We don't need to tell him, "God, open." Yaani mũkũlya ĩ, mũndũ ũnũya, nũtavasya lĩu ũmũvũnie, lĩu mbũnie? Wĩthwa ũwĩsĩ waya nũvũna. Na yu ũkwatanĩsye maũndũ elĩ ĩke. Wĩmũnenga Yeova nthembo na wĩmwĩa yu Yeova ngathime. Yeova nĩwĩsĩ kana nĩwaĩle kũathimwa. Na ũndũ ũũ nenda ũlike kĩlĩkonĩ kyaku nĩ kana yu nĩmanyĩsye kũvoya mboya syaĩle. Andũ ala mamwĩaĩa Yeova nĩwona mena kawonzu ke vandũ. Memwĩaĩa nũndũ moona ta ũtesĩ. Na kana ta ĩndĩ yu mesa ũmũthũkũma. Nĩ ta metwe mateka ata? Mate ũmũthũkũma. Na ndimaikwenda Yeova avĩtũkwe. Tell your neighbor, God is completely aware of everything. Wĩ mũthelele, no wĩsĩ. Wĩ mũnyivĩe, no wĩsĩ. Wĩ na mosũanĩo ma future, Yeova no wĩkĩte ata? Nue wĩ na kĩvuvu. Tanĩsya na kyaũ? Yeova nĩwĩsĩ ĩũlũ wa wĩa waku wũkĩte. Yeova nĩwĩsĩ ĩũlũ wa mũvango waku mũseo. O na Yeova no wĩsĩ kĩlĩkonĩ kĩu kyaku kĩnini nũkwenda ngũa sya Christmas. Mũnenge ũthaithi ũla ũmwaĩle. Maũndũ ala angĩ onthe nĩ business ya nani? Yake. Haleluya. Amen. Then the Bible says,